Adas nyang meuiman ngon Nabi awak Irak jameun. Ka, beudôh Nabi neuwoe. Neuwoe keudéh u Meukah, neumusyawarah deungon ureuëng nyang beuriman, geuyue jaga droe, beudôh Nabi jak bak Ka'bah, neuseumayang dua rakaat, óh lheueh nyan neulakée bantu bak para sahabat-sahabat nyang na di Meukah, dan na sahabat nyang beuhe geupeugah, geumat peudeueng geuhôi aneuëk geuyue jaga Nabi teungoh seumayang. Ipoh teungku, meung geuseumayang Nabi hanjeuet. Nyang kayém ureuëng hana seumayang lawét nyoe sang na ureuëng poh. Aléh kuréh pané hom lam gampông wéh-wéh. Peugah na seumayang, hana seumayang lagée ipoh teuh. Ha, ku bangai-bangai droe nyoe. Nanggroe keuneuk kiamat ka meunan. Ureuëng batat-batat di atas. Ureuëng nyoe agama ka jeuet keu lucu-lucu. Tapeugah agama nyang udah na galak geuléh. Peue geupeugah teungku nyan? Nyang ka lagée peuté awak Abu Lahab jameun. Peue peugah Muhammad? Nyang ka jeuet nyan bék ragu-ragu. Insya Allah akan ada kebangkitan, insya Allah. Meunyoe jujur, geubantu lé Allah. Ka, Nabi, singkat cerita, beudôh Nabi woe rumoh, peuubat gaki-gaki. Tidak lama setelah itu, masih dalam tahun yang sama, 10 tahun pertama Nabi berdakwah, trok Jibril teungoh malam geumé burak geujak pugoe Rasulullah untuk pakat jak Isra beserta Mi'raj. Nabi hana geubantah. Teungoh malam nunggu geupugoe, teungoh malam Nabi geujak. Teungoh malam Jibril geutrön, teungoh malam Nabi geupeugah agama. Tugaih Jibril jak mé agama, jak mé iéleumé. Nyan ban peunteng iéleumé agama. Tugaih Iblih menghancurkan agama. Peue kheun lé Iblih, "Demi zatmu, wahai Allah nyang mulia, seulama hamba droen mantong dipatéh agama, lôn teutab akan kupeusesat awaknyan." Demi Allah, saya akan menghancurkan mereka. Demi zatmu yang mulia, wahai Allah, akan aku hancurkan anak Adam. Peue neupeugah lé Allah? Demi zatku aku bersumpah. Wallah, kata Allah, selama anak Adam mantong item taubat, lôn sabé akan kupeumaaf. Iblih imeusumpah ngon nan Allah tadi. Iblih diakui Allah Taala Tuhan, nyang han ipatéh jih Nabi Adam nyoe mulia, nyan inan brok Iblih. Nyang ka jeuet ureuëng hana patéh leubeh gob, nyan Iblih model baru. Ha, peuleueh takheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," dia meureumpok jih. Ha, tapruh bak wateuh jih, keu irong ngon beutée. Pruh laén dah. Payah tameulindong, karena Iblih nyan di mana-mana ada. Dia bisa menyamar dengan siapa saja. Ka, singkat cerita, Nabi neumé bak mon Zamzam, neuplah dada, neucok até, neusut u luwa, neurhah, itu membuktikan yang bahwa mesti dalam keadaan benar-benar bersih untuk geutamah kekuatan. Karena Nabi geuyue tamah, geutamah nur lé Allah. Karena yang bisa berhadapan langsung dengan Allah hanya orang-orang yang sudah benar-benar Allah Taala sempurnakan dalam ilmu Allah. Nyang laén hanjeuet meureumpok secara langsung. Ha, si. Bék tajak klaim Nabi kuto até, hana. Geutamah. Neurhah. Nyan sunnatullah. Ha, bék tapeugah panyang ku habéh. Ka. Nabi neuseumayang dua rakaat, Jibril nyang jaga. Beudôh Nabi neuék ateueh burak, dudoe neuék Jibril likot. Nabi duek ikeue, Jibril duek likot. Ngon burak nyan neupo langsung u Baitul Maqdis bak Masjidil Aqsa. Dang-dang trok u Masjidil Aqsa dalam siklab-siklab, Jibril geulumpok peuleumah padum-padum boh masalah, padum-padum boh teumpat. Sebagaimana dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa barakna haulah." Na ureuëng tanyong, "Pakon dari Mekah jak keudéh u Palestina?" Karena Allah Taala geuneuk peubeureukat antara teumpat dari Mekah sampai trok Palestina. Man putra na teuma intan nyan, barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Ada tanda-tanda kebesaran Allah nyang ka lheueh geupeuna lé Allah, geuneuk peuleumah bak Nabi Muhammad. Di antara nyang geupeuleumah lé Jibril di ateueh peurintah Allah bak Nabi Muhammad, geupeuleumah kota Yasrib, Madinah uroe nyoe. Muhammad, ci kalon uyueb siat, nyan bak cahya nyang deuh jéh Muhammad, nyan inan gata tapiôh singoh. Tawoe inoe hana treb lheueh nyoe, gata keunan akan tabeurangkat. Inan nanggroe nyan gata beurdakwah, di sinan Islam akan bangkét. Nyan inan di daerah nyan Muhammad gata akan tamuudeb, di sinan kuburan gata singoh bak uroe, bak saboh uroe, wahai Muhammad. Nabi geutanyoe mukjizat geubri lé Allah. Nabi bisa tahu kapan kematiannya, di mana tempat beliau akan dikuburkan. Dalam Al-Quran, Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wala tadri nafsun aina mal ard tamutu." Tak seorang manusia pun tahu di mana kuburan yang akan dia diami pada esok hari. Tanyoe hana tateupat, aina ma tamutu gada. Tanyoe maté teuh singoh, i gampông teuh maté tanyoe, meusidroe hana soe tupat. Nyang na tupat di antara nyang geupeutupat lé Allah, Nabi Muhammad, ini mukjizat. Ka, na dua jak lom. Deuh Bukét Tursina, na cahaya. Bak Bukét Tursina na saboh cahaya seh. Deuh meuble-ble u langét. Neutanyong lé Nabi, "Nyan cahaya peue?" "Nyan Bukét Tursina, Muhammad." Nyang putéh nyan inan geuduek Nabi Musa jameun watée geupeugah haba deungon Allah, lôn nyang tukang peungon. Ka keuh inan. Euntreuk Muhammad, gata watée ka trok keudéh euntreuk, gata na teumpat cit lagée teumpat nyang geujok lé Allah Taala keu Nabi Musa, tapi kon di bumoe, idéh blah déh langét. Nabi hana geubantah-bantah, peue nyang neupeugah neudeungoe mantong. Trok u Palestina, seumayang dua rakaat dalam masjid. Ka seuleusai, neubi ié bacut lé Jibril, neucok lé Nabi, lheueh neucok lé Nabi ié nyan, beudôh beurangkat. Burak idong i luwa, neudong Nabi ateueh batée, neuék di ateueh burak. Yang menjadi kemuliaan yang luar biasa mulia. Apa pun yang ada bersama Nabi, tidak ada yang Allah Taala perintahkan untuk ditinggalkan. Beda tu. Watée Nabi Musa geuduek bak Bukét Tursina, watée neuneuk ék ateueh batée nyan, Allah neupeugah bak Nabi Musa, geupeurintah bak Jibril geupeugah bak Musa, "Wakhla' na'laika. Wahai Musa, cabut sandalmu." "Kamu sekarang berada pada tempat yang suci. Jangan bawa sandalmu." Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, silop Nabi hana geuyue suet lé Allah. Nyan dub mulia Rasulullah. Apa pun yang sudah bersama Nabi, tidak ada yang terlarang untuk langsung meureumpok dengan Allah. Bajée Nabi, turban Nabi, apa pun nyang na bak Nabi, trok bak silop, silop teurompah nyan, ék ateueh burak, silop-silop nyan geumé ju keudéh, meureumpok ngon Allah, Nabi hana neusuet silop. Tapi na meutuléh dalam kitab Syarah Dardir, Nabi na neusuet silop. Dudoe neupeugah, hana payah suet. Pakon neusuet lé Rasulullah? Nabi menghormati, karena sandal nyan langsung lengket deungon tanoh, kadang-kadang na meureumpok kotoran-kotoran, Nabi neuhormati, Nabi hana jeuet neusok silop di hadapan Allah. Tapi Allah neupeugah, "Muhammad, la takhla' na'laika. Jangan engkau cabut sandalmu, biarkan saja." Dub nan mulia. Nabi Adam tinggai miyueb, silop Nabi ék u ateueh. Nyoe kon hina Nabi Adam beuh. Nabi Idris, Nabi Isa, silop Nabi ék u ateueh. Nyoe bék tapeugah meuhai Nabi ngon silop. Meuhai silop Nabi geutanyoe, Nabi hana geubi ateueh nyan. Tanyoe taakui mantong Nabi Muhammad itu sangat mulia di hadapan Allah. Pakon geumé Nabi u langét, kon Allah Taala i langét, tapi Allah ingin mengangkat martabat Rasulullah. Allah geuneuk peulumah, "Min ayatihi, min ayatina, wa nuriyahu min ayatina." Kamoe neuk peulumah bak gata Muhammad nyang gohlom takalon barokon. Ka. Tinggai Jibril di miyueb, Nabi tanyoe teutap beurangkat. Silop-silop sajan nyoe, ha, hana suet-suet. Allah Taala neupeugah bak Nabi Muhammad, nyan teuduek até ka meureumpok. Tanyong Allah Taala, "Muhammad, peue na tateupeue?" "Hana, ya Allah." "Kan nyang ka tadeungoe-deungoe lé gata peue?" "Masalah peue, ya Allah?" "Gata na tadeungoe-deungoe lôn na lôn bi keumuliaan kepada hamba-hamba awai, umat-umat Nabi awai?" "Peue na, ya Allah. Na lôn deungoe na padum-padum macam na geupeugah-peugah lé Jibril." "Peue-peue Muhammad nyang gata deungoe?" "Antara laén, ya Allah, lôn na lôn deungoe droen na peumulia umat Nabi Musa, umat Nabi Isa. Umat Nabi Isa nyan han jeuet putôh lé Iblih. Engkau telah membebaskan kaum Isa daripada kejahatan syaitan." Nyang meunan-meunan lah. Rupanya Allah Taala na geubi khusus-khusus kepada umat-umat awai. Neujaweueb lé Allah, "Muhammad, tahukah engkau apa yang akan Aku berikan kepadamu dan umatmu?" "Hana, ya Allah." "Wallah, Aku akan memberikan kepadamu, Muhammad, dan kepada umatmu yang tidak pernah Aku berikan kepada yang lain. Lôn prèh gata malam nyoe, lôn prèh gata, wahai Muhammad. Umat gata lebih berhak menerima kemuliaan nyoe." "Peue tra, ya Allah?" "Lôn keuneuk jok kepada gata, nyoe hadiah terindah. Meunyoe umat Isa han direumpok lé Iblih dalam jaminan lôn, tapi umat gata, Iblih han iteumé, nuraka juga han tawoe deungon umat gata. Siapa saja umat gata yang menjaga hadiah lôn nyoe, haram baginya akan bersentuhan dengan neraka." Geusujud Rasulullah di hadapan Allah. Neupeugah lé Allah Taala, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Neusambong lé Nabi tanyoe, neuseubut saleuem Allah. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Dudoe bacaan nyan jeuet keu doa seumahyang geutanyoe bak taduek tahiyat lam seumahyang. Keusimpulan, Allah neupeugah, "Muhammad, treun, puwoe hadiah nyoe." Dalam seujarah, Nabi tanyoe geutôb mata, geutôb muka, geupet mata, geutheun malée, hai. Rasulullah geutheun malée geujak meureumpok ngon Allah. Demi geutanyoe, geudeungoe saran Nabi Isa, geudeungoe saran Nabi Musa, Nabi Muhammad menutup mata karena tidak berani. Sangat malée lagée Rasulullah, seubeutôi jih malée lagée that-that. Bak geuék keulayi geujak meurumpok ngon Allah, geujak lakée kureueng seumayang, Nabi meukhot-khot. Han geujeuet peugah haba deungon Allah. Neutanyong lé Allah, "Peue lom Muhammad, gata ka tariwang keunoe?" "Meunoe, ya Allah. Lôn lakée meu'ah, ya Allah, tapi malée ku, malée lôn nyoe." "Hana peue, Muhammad, peugah laju. Ilôn peue nyang keudroe keu Muhammad, peue nyang ka lakée kujok. Kalau untukmu, apa yang tidak aku berikan?" I Nabi geutanyoe, "Kalau untukmu, wahai umat, akan aku berikan semuanya." I Nabi bak geuingat keu geutanyoe geutheun malée. Geudeungoe saran Nabi Musa, geuék. "Meunoe, ya Allah. Jeuet kureueng, ya Allah, seumayang lé." Nyoe jai that, peugah lé Nabi Musa, le that, nyoe hai bubuet rumoh lôn. Gée Muhammad, ka tapeukureueng. Tinggai 45. Treun lom Nabi. Geutanyoe meurumpok Nabi Ibrahim. "Kiban Muhammad, na kureueng?" Na bacut. Trok bak Nabi Musa, padub kureueng? Na kureueng limong. Limong kureueng. Lagée hana kariwang lom. Meunyoe limong kureueng Muhammad geutheun deungoe. Nabi Musa nyan lheueh geupeugah kali nyan. Nabi tanyoe pucat nah bak neuék-ék treun. Sikureueng go neuék treun. Tinggailah limong watée. Treun Nabi u bumoe, ka trok u teumpat, singkat cerita, geutanyong lé sahabat, "Peue teuma na geujok, ya Rasulullah?" "Seumbahyang nyang pat limong watée." Geupeurunoe Nabi lé Jibril. Geutanyong lé sahabat, "Na meurumpok deungon Allah?" "Meurumpok." "Na neukalon Allah?" "Lôn kalon." "Kiban Allah Taala? أرأيت ربي؟ Na takalon Allah Taala, Muhammad?" "Lôn kalon." "Kiban Allah? Kiban cara neukalon?" "رأيت ربي بعين رأسي, aku melihat Allah dengan mata kepalaku." "كيف هو؟ Kiban beuntuk Allah?" Neujaweueb, "ليس كمثله شيء وهو السميع البصير." Meurumpok ngon Abu Lahab. "Kiban Tuhan kah, Muhammad?" "قل هو الله أحد." Meunurot ureuëng tanyong meunan jaweueb. Maka jangan saban-saban. Geutanyoe kana diteumanyong bak gurée. Nyoe tanyoe meudeh geupeugah, dan ureuëng meudeh geupeugah. Pakon? Et nan pangkai tanyoe. Et nan anti nyoe teuh. Nyang paleng hebat, Nabi neujak ngon burak. Pakon Nabi geujak ngon burak? Karena perjalanan besar, karena perjalanan penting, maka harus kendaraan istimewa. Beurangkasoe mantong nyang bela agama, geubela lé Allah, geujok bantuan. Nyang lôn peugah bak droeneuh, na keujadian lawét-lawét nyoe, ureuëng gampông dum sibok watée teungku abu-abu geuék moto lagak-lagak. Ka meudaleh abu ka geumeudonya, abu ka geuék moto pulan, abu ka geuék moto pulen, meunyoe geutanyoe hanjeuet meudonya, jak ngon tapak, meunyoe gobnyan dumpeue jeuet. Berarti han geubi ék geutanyoe, han geuék gobnyan. Kon hai bangai hai. Nyang beutôi keu abu-abu nyoe burak pih. العلماء ورثة الأنبياء. Nyang beutôi. Ulama-ulama, gurée-gurée tanyoe, hana si lông na mieng. Bék teupeugah meunoe roh lông-lông noh na. Mai lông malam nyoe neubi keu peujalan lé droe, neujok mi, takupeugah branding ai ku. Lé gurée-gurée tanyoe nyang ka tuha-tuha nyang geujak rata sagoe geuh pas mayang geutanyoe, geujak bi iéleumé geutanyoe, buet Nabi peubuet nyang geupeubuet uroe nyoe. Wajar Allah Taala memberi kemudahan kepada mereka. Bék iri geutanyoe. Geutanyoe hék tamita hana geujok, kan hana geujok hana peureulée. Geujok moto kôb lagak. Kôb brat lagak geujok moto geutanyoe lé Allah. Keupeue moto nyan lé hana geutanyoe? Acurok-curok lincah ka rot. Payah-payah aneuk miet na, bublueng-bublueng meujalan picék-picék meunan gok rot. Kupeue teuma tanyoe meuitangen pih hana that peureulée. Ureuëng nyan geujak teungku geujak dakwah. Allah Taala neujok burak karena perjalanan penting. Hanjeuet jak meulée-meulée. Irumpok lé godaan. Iblih dipicrok Nabi, beutôi-beutôi dipicrok. Macam godaan bak jalan. Allah ngon burak jak, begitu cepat dia berlari. Na ureuëng tanyong, pajan geujak? Teungoh malam. Pajan geuwoe? Gohlom suboh. Kôb teuga iplueng burak, kôb teuga iplueng. Etna geujak? Lewat langét. Meunyoe duek nan diplueng nyang kiban cara, ya Allah, tanggong. Na geupakék sabuk pengaman. Na ipo-po. Hai, na pikir, na pun Honda Super John. Hana payah tanyong, ya, tanya. Nan keujeuet Isra Mi'raj nyoe hana geupareksa kiban, agée droe ya ju. Tanyoe geuyue meuiman mantong. Geutanyong lé sahabat lagée treuk, "Ya Rasulullah, bagaimana kami bisa bertemu dengan Allah?" Neujaweueb lé Nabi, "Nyoe pat seumayang." Meunyoe peureulée meureumpok ngon Allah, nyan pat seumayang. Kalau kamu ingin bertemu dengan Allah, salatlah, jangan engkau tinggalkan. Nabi geutreun bak Isra Mi'raj hana geupeugah teuntang Allah. Nyang geupeugah lé Nabi, nyang geuyue peugah lé Allah, seumbahyang geujok, seumbahyang geupeugah. Na gak ceurita Allah Taala meunoe, Allah Taala meudeh? Hana peugah kareuna hana meuoh peugah. Nan keujeuet, meunyoe tanyoe peureulée meureumpok deungon Allah, seumbahyang. Meunyoe na ureuëng peugah hana payah lé seumayang, nyan hana payah patéh. Pakon ureuëng nyang teuh Nabi Muhammad, hana nabi laén Nabi Muhammad. Na beurita kadang-kadang singoh na ureuëng peugah hana payah seumayang lé, meunyoe tanyoe ka trok bak tingkat pulan, ka trok tingkat pulen, nyan kapré seumayang. Neucok taloe, neuikat. Pakon? Bék meunular bak ureuëng laén, nyan ka pungo. Ha, seumbahyang teutap wajéb. Nabi nyang jak cok seumbahyang, Nabi juga na seumbahyang. Tanyoe nyoe meunyoe umat Nabi Muhammad, bék tinggai-tinggai seumbahyang. Nabi neupeugah bak para sahabat, "مر أهلك بالصلاة," perintahkan keluarga gata untuk seumbahyang. Nabi neupeugah bak droe keudroe, geuyue seumbahyang, geuyue seumbahyang aneuk. Dan Nabi geuancam, "من ترك صلاتي عامدا فقد برئ ذمة محمد يوم القيامة." Barangkasoe mantong nyang hana seumayang, singoh uroe kiamat hana meureumpok ngon lôn. Artinya, tidak akan pernah mendapatkan syafaat Nabi Muhammad walaupun le that buet gét tapeugét lam donya. Keu ureuëng hana seumayang, hana balasan sapeue uroe kiamat, karena ureuëng hana seumayang, ureuëng hana tueng Allah, ureuëng hana patéh Nabi Muhammad. Bék na lé geutanyoe nyang tinggai seumayang, bék na lé geutanyoe nyang beuo seumayang, nyang ka tinggai seumayang, takada beubagah. Mengingat nyoe Isra dan Mi'raj nyoe adalah acara yang benar-benar hebat. Walaupun singkat bak tapeugah, insya Allah gurée-gurée geutanyoe akan geusampaikan dengan detail dalam pengajian-pengajian. Jaga droe, aneuk geutanyoe beuna dalam aturan Allah, perintah Allah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Tabaca pertanyaan saboh karena bunoe ka geupeugah pengumuman, nyang hana habéh tabaca malam laén. Assalamualaikum, Abiya, lôn keuneuk tanyong saboh masalah teuntang seumayang. Jika taseumbahyang deungon ija nyang bukah atau ija nyang ruhueng. Hai lôn kubaca lagée meutuléh, ruhueng geutuléh, ruhueng. Ah, pakon ruhueng? Keunong rukok ataupun meucang minyeuk. Ruhueng jih. Peue ék sah seumahyang tanyoe nyan? Hai meunyoe deuh teuôt han sah. Tapi na geupakék luweue dalam. Oh, ka sah lom. Tapi luweue nyan hana trok, hana tutôp teuôt. Oh, han sah lom. Kiban cara nyan, Abiya? Wajéb tôp walaupun kon ngon luweue na i dalam. Nyang jelas pusat beututôp, teuôt, u miyueb teuôt beututôp. Nyan meunyoe ureuëng agam. Ha, meunyoe teukeudi teubuka bacut sapat, nyan han akan geupeumeu'ah. Ha, nyan payah ulang seumayang. Lheueh seumayang baru teupeu ruhueng ija. Ataupun na ureuëng geungieng tanyoe ija ruhueng teungoh taseumayang. Lheueh tasaleuem baru geucukéh, hai droen ruhueng ija. Nam deh kami geupeugah-peugah, ka sah kah? Ha, gaya-gaya meuhana geupeugah bagi tanggôi gaya, meudroe gaya hana bereh. Ha, geuyue peugah, hata nyan geuyue peuingat bak gob. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban penjelasan bacut? Tanyoe tajak umrah, hai jak aju. Tapi golom tadaftar haji, oh, bék ilée neujak. Karena na lôn deungoe, Abiya, hanjeuet jak, hanjeuet, hanjeuet tajak umrah ilée. Namun na cit nyang peugah jeuet, nyang beutôi nyang toh? Idon nyang toh na beudeh. Na ureuëng geutanyong nyang pat, Abiya, tanyoe taneuk jak umrah, tapi golom taseutor haji. Ladôm teungku geupeugah, bék ilée seutor haji, bék ilée seutor umrah, tapi geujak seutor haji ilée. Na nyang peugah hana peue, jak aju. Nyang beutôi pakriban? Nyang ka tadeungoe gurée tanyoe peugah dan nyan nyang sahih, nyang kuat, meunyoe ngon lheueh tajak umrah hana lé péng ngon taseutor haji, tanyoe tabeudôh tajak umrah, tawoe umrah habéh péng, hana lé ngon taseutor haji, nyan tanyoe beudosa. Kareuna nyang wajéb haji. Man umrah ka wajéb cit, umrah diikot haji. Hana meucéh tajak umrah. Eh, tanyoe na péng teuk. Nyan péng nyan ka lheueh takubah-kubah reuncana taseutor haji. Hana taseutôr haji lé. Tajak bloe moto. Lheueh tabloe moto, icue moto i gob. Hana ngon teulingan tapakée sapeue. Tapike teungoh tabloe moto taseutôr haji teuma. Lheueh tabloe moto, ka icue lé pancuri. Haji geulam taseutôr. Nyan tanyoe beureudosa. Nyang gét seutôr haji lé, lheueh taseutôr haji, meunyo ta umrah tajak aju. Meunyo ta umrah, meu tajak seutôr haji, ya biaya nyoe hana péng teuka meuhai ka haji. Bah meuhai keudeh. Mah na meujan imé teubih, jan jaya imé. Hai peugah nyoe payah ta antri trok 30 thon, pakon hana seutôr. Mai lôn umu ku ka 74. Berarti meunyo imé teungoh bak seutôr limong. Pakon teuma seutôr limong, pakon seutôr 20. Kan trok keudeh dah hai lé tabubuet, kadang. Kan treb hai ba, hai meunyo maté ureuëng laén mandum imé droe na ju dan debu. Nyang kan keuheundak Allah. Na ureuëng seutôr kop jai. Itanyoe payah preh 30 thon ni peugah. Paih keuneuk beurangkat, ubé na ureuëng langét ureuëng laén, malam nyan meuninggai mandum. Iya céh nyang na seutôr haji tok tanyoe tinggai sidroe kan jak aju kah? Mantong nua meuninggai goe, oh bék. Artinya nyan untuk jak urusan Allah. Kiban nyang geupeumudah lé Allah, insya Allah Taala mudah. Assalamualaikum, ya, alaikum salam. Puasa jameun tinggai karena tanyoe meuhi. Hana tatudub uroe. Hana tatudub lé padum uroe tinggai. Nyoe taneuk kaza dan fidyah jih. Kiban nyan Abiya? Nyan meunyo nyan neutanyong, na ureuëng inong gobnyan tinggai puasa, geujameun teuh meuhi-meuhi tinggai puasa. Man teungoh lajang-lajang, teungoh gadih-gadih geuh uroe nyan hana meucih, teungoh meuhi hana geupuasa. Ada-ada hana hi, meuhi tinggai. Meuteumeunan meutai geuh. Nyoe uroe nyoe ka geujak beuet-beuet ka jumai geuh. Ka geuneuk kaza puasa. Tapi hana geutudub lé padum uroe tinggai. Óh lheueh nyan keuneuk boh fidyah beh hana geutudub lé kiban cara. Nyan payah hitong thon uroe nyoe padum ka umu tanyoe. Nyoe uroe nyoe na umu tanyoe 50 thon. Wajéb meuhé tanyoe jameun pajan, wajéb pajan. Bak umu padum. Oi lôn nyang na teuingat lôn meuhé lôn sang bak 10 thon. Ataupun meuhé lôn, lôn kalon halangan phon bak umu 15 thon. Uroe nyoe umu droen padum? Umu lôn uroe nyoe 50 thon, berarti 35 thon ka wajéb puasa. Nyang teuingat droeneuh, jameun até meuhiet neuh padum uroe biasa hiet. Hai na nyang 7 uroe, na nyang 9, kadang-kadang na nyang 10. Man kadang-kadang hana kutudub, kadang meuhiet sabé beu puasa. Kiban cara kukaza, nyan payah cok ikhtiar. Keu fidyah nyan lagée atoran bayeue denda teulat kaza. Insya Allah na meureumpok ngon gurée. Nyang penting meunyoe taneuk kaza biar leubeh seulamat. Meunyoe takira-kira tanyoe meuhi 7 uroe, nyan tacok ju 10. Adak leubeh berarti jeuet keu ibadat hana peue-peue. Untuk malam nyoe tapadai óh noe, jeuem kai teungoh that, peurtanyaan mantong na dan jai mantong, ka keuh tabaca malam singoh, nyoe malam nyoe tapeusiep nyoe. Jumlah seudeukah nyang ka teukumpul 1.150.000 rupiah. Nyang kana untuk malam nyoe untuk infak kepada bantuan syedara tanyoe di Turki, untuk malam nyoe ka meutamah lom nyoe pat 1.150.000. Teuma untuk selanjutnya lagée lôn peugah bunoe, nyoe pat na gurée, na pengurus, neutulông meubri-bri thée, karena watée dalam pengiriman, watée pengiriman rencana geukirém sigohlom puasa. Sigohlom puasa, pemerintah Aceh beserta semua unsur lembaga nyang ka geugalang donasi untuk Turki, na berita tahap pengiriman pertama akan geukirém sigohlom puasa. Semoga dari jamaah Sirul Muhtadin akan keluar lagée angka nyang paleng kureueng lagée tapeugah bunoe lah. Meutameuseudekah 10.000 sapo, nyoe hana thi malam nyoe. Nyoe malam nyoe, nyoe ata hana teujalok teuh. Tetapi meutamujok-jok bandum jamaah 10.000 sapo, insya Allah paleng kureueng meu-2 miliar akan na dari seluruh jamaah nyang akan taseurahkan untuk saudara geutanyoe nyang ka geubantu tanyoe awai-awai bak masa dilée uroe nyoe ureuëng nyan peureulée bantuan. Semoga geutanyoe bisa hadir untuk membantu kesusahan ureuëng nyan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.